Shvngbe kaq svng pàmvrà, deni taq lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshvr wa we kaq vgo vdòng taq nø shànshér vsvng vni gø í yà ngì we cv̀mré cè Saint Simon nvng Saint William ò lvpat mvshvr svng taq lúnshìlv́m í lónge. Saint Simon nvng Saint William nø cv̀mré lvpat taq ni kv́mnøt tvrà tvrá we dang taq ngv̀nshà rìí shvnip shvnar nø shaq nò we vhø̄m yà ngà we shànshér vsvng vni gø gø íe. AD 1472 nǿng taq Yuda dvcì rì nø Turin myuq taq vl we vsvng rì kaq angmaq ò shvlē bóy svng walv́m dvpvt cv̀mré tiq gǿ kaq svng shvtlv́m vjø̄ nòe. We rvtøq taq Simon wa tǿshì we cv̀mré tiq gǿ nø tvrà mvdv̀mø vsúngshú màda mv̀nshì nø vl da we svng Tobiaí tvp lú ngà. 2 nǿng gø shì màhøm we Simon cè ang nø we tvpkéò we svng sháshì bǿì we yò shaqmèí vkiq nø ngø lú ngì. Wekvt Tobiaí ang svng gv̀msùng kvmø bèshv̀n tiq gø̀m ni li nò nø shøl yà ngà. Wedø shànshér we lvbán vbì ni svng tuq ráì kvt nø Tobiaí cv̀mré pè svng angò gvray kaq núnglv́m wà lú ngà. Cv̀mré pè Simonò nønggøp svng laqtuni shøò dangí wurgáng mvdv̀mø Yesu Kristu shì yà ngì døni ang svng dvchungò nø mvngjøngí yaqò nø dvki yà ngà. Yesu Kristu wurgáng mvdv̀mø shvt yà ngà døni waò nø cv̀mré pè Simon svng gø shvt yà ngà. Wedangí cv̀mré pèò vnàng svng luò nø Yuda dvcì rìí tiqwàng tiqwàng taq gvrò yà ngà. Weyv́ng kèní gvzà màlé we rvtø̀ taqø ni we cv̀mré pè taqkèní dàlv́m dø í we nvmik gø̀mlarì dvtana ráà we rvt we cv̀mré pè Simonò shagóng vnàng svng vrà yv́ng yà ngà. Wedø cv̀mré pè svng shvt yà ngà we Yuda vsvng rì kaq svng gø tvp yà ngà. Cv̀mré pè Simonò shagóng vnàng lòng svng nø Turin myuq taq vl we Saint Peter noqngø̀m tø̀ngnø taq gà lò nø we shvrà taqø dàlv́m nvmik gø̀mlarì dvtan rà we gø íe. William of Norwich wa we Saint William cè pè gø cv̀mré lvpat taq kv́mnøt tvrà rvt nø shaq nò we vhø̄m yà ngà. Angpèní angmè nø vtvng kèní nøt mvcø̀n shv̀r we shìgùng móng vsvng tiqrvp kèní í yà ngì. William cè shini mvshøqò dvgvp kèní ang nø shànshér vsvng bø̀n long we shø̀ngran svng angmèí kàdvtut kà kèní sha lun rà we gø íe. Cv̀mré pè William nø tiq lvbán vdòng taq vní ni v́maq vnvtshì we sha mvke we nvng vjúrøt dvzaqshì we washìe. Ang vsvk 12 nǿng taq kv́mnøt tvrà tvrá we dang taq ngv̀nshà rìí shaq nò we vhø̄m yà ngà. AD 1137 nǿng ò zun bóy nìla shi mvhøqò we rvtø̀ taq Yesu Kristu svng màtoshì we vtù we Yuda dvcì tiq mvdò kèní William cè svng taq mò nø wurgáng mvdv̀m Yesu døni dvcaqò dangí shvt yà ngà. Saint William angò shagóng vnàng nø 5 nǿng døp vmv́ng yà ngì. Lèpvng yv̀ng yà ngà nø wemóngò cathedral noqngø̀m tø̀ngnø taq rvda yà ngà. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.